Singuna bor hokam ga nyeda. Ini na. Bhanja nyeda ja raha hai kya? Kei nyeda bo de e. Na ko hokam ga e. Akes, John nu nyeda ide ni. Balo. Taki balo, achin kat. Tija video nge. Nyeda ide ni, bhabhi nyeda ide ni. Nyeda ide e. Emu nyeda. Ko agam nyeda ide ni. Pe hokam gap e. Nyeda ide ni nyem nata de ni. Onuk nyem nata den. Oh, ada dada te gorbi jepi indo. Sipa bai bor a te ba de lagi. Ke ke ata indu ute. Ke ata puna. Nyeda ide e. Abanya nyeda boden e. Ata nyeda iden e. Jija nyeda. Bhabhi nyeda ja raha hai kya? Nyeda iden e mui. Nyeda den tatu. Ata nyeda. Achi nyeda iden ino muhyang e, jija. Bari. Bhabhi nyeda ja raha hai na. Achi nyeda boden e. Mui nyeda boden e. Bhabhi nyeda ja raha hai kya? Ye kab? Ayo, isko batane do. Nyeda boden e. Atam nyeda boden e. Na ini hokam gap e. Debe hokam gap la. Achi nyeda iden e. Nga bor hokam kita lagi ko ak nyem napa ketelong nyeda e. Ba nying ngul si ai upa. Tet go nying udo si ngul asa uma ane anyo go ak upa hoga ko ak upa baki si ngul pura ap tamar ko nge. Kato pura pure ap tamar ko nge ngul dun ma ban bempa ma pure ap tamar anya jik ko hoga ngul si solo udin la. Aram se, aram se. Ini nyeda bo dekho na. Haya. Thak gaya. Nyeda ja ja ke. Nyeda boden iya. Nyeda iden. Ki color nama bo den. Nyem nata den ke. Nyem nata den iya. Mama konam. Nyeda iden iya ke. Nyeda. Hai, Nilam village ja raha hai, nyeda ja raha hai na. Sab log nyeda ja raha hai na. Nyeda iden iya. Ko galo umin ga pa alpa. Wah. Nyalam ladki lene. Nyalam ladki. Final te pa, dada pun si final te pa. Ata nyeda boden iya. Nyeda. Ha, dono ate kajal itu lo. Thak gaya. Thak gaya. Achi nyeda boden e. No ata kumate final sa ata kuwala. Nyeda gerame. Itan achi ho, ila to. Pipi nata bengke. Last round atak ko mata atak ko mali. Khali ni don bang ambai mai chuna mam. Ni ngam be ni bia, dini bia.